Улаазынаҥ уй ичкен, иргезинеҥ ийт јиген, Улалуны элтертип, уйгаштырып болгортып. Аттар, тӧӧлӧр јаратай, јол-јорыктаҥ амырай, јорыкчылар меҥдебей, азык-тӱлӱк тамзыктай. Бу јолдордыҥ белтири — балтырганду Улалу. Кӱлӱмјилӱ улаачы келгендерге уткуулду. Јорыкчылар базазы тӱни-тӱжи шакпыртта, јӱзӱн тилдер табыжы, туйгактардыҥ тибирти. Ӱстӱ кайа ӱстӱнде бажыр јылдыс койылат, тӧмӧн Кадын ар јанда Бабырган туу ӱргӱлейт. Кин Алтайда тӧс кала кӱннеҥ кӱнге јаранат, адын оныҥ ыраакта ар-бӱткенис мактадат. Јажарышкан оромдор јайа-чача јаткылайт, јайканышкан чечектер јиит-јилеҥди сӱӱндирет. Сӱӱген бистиҥ тӧс кала, амадуларыс курчула, сӱӱндиретен сӧзиҥле ал-санаасты бучула. Ижемјилӱ Улалу, иш-тожысты кӧндӱктир, Алтайыбыс быйанду артаарынаҥ кыйындыр. Бӱдӱмјилӱ тӧс јерис, ӧзӧристи кичеегин, уурзаганду калабыс, ӧрӧ ӧзӱм алынгын. Студенттердиҥ калазы, амадуларыс курчула, билим-билик талазы, Алтайысты бучула. Бисле кожо јалтанбай, келер кӱнге кӧӧрӧдиҥ, бар једимге токтобой, кайыр ӧрӧ шуҥыйдыҥ. Ижемјилӱ калабыс, иш-тожысла оморкон, Алтайыбыс байлыгыс, ар-бӱткенин кичеегин. Уурзаганду калабыс, сениле тудуш салымыс, бӱдӱмјилӱ тӧс јерис, сӱӱжис сеге, быйаныс. Узун јолдор белтири улааркабас Улалу, азып-тозуп јӱргенге айыл болор аргалу. Тенип-јожуп јӱргенге токыналды бередиҥ, јер јаражын сӱӱгенге јеткил кӧрӱ сыйлайдыҥ. Јерге каккан будактаҥ јайканышкан агашту, јер ӧзӱмдик ажынаҥ јерлештерис ток-тойу. Тарып салган ӱреннеҥ аламалар јайканат, тууда ӧскӧн јиилектиҥ амтан-тады сезилет. Ак чаазынга салганым ал-санаарга јарагай, алкы кептӱ айтканым алтын сынаар јеҥилткей. Јӱрӱмдиктӱ кӱӱнзелим јӱрегерди сӱӱндиргей, јакшылыкту ӱлгерим јамандыкты кыйыткай. Кӧк чаазында сыйымнаҥ кӧгӱс ойы куйулгай, кӱӱнзелгендӱ сӧзимнеҥ кӧстӧр оды чагылгай.